Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Di tin a tide fu tin mun fu bakaa yali 2024. A ini den dei di pasa ya so, na kande u sa yee wan voice e paati ya, pe wan sama e taki abaa wan problem fu wantu pikin. Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu be fende a sama ape, fu a be taigi u moo fini fini san na a bosikopu di a be wani pasa abaa a voice di a be sende a ini den group na ape. Fa i go, i sa taigi wi san na a bosikopu di i be wani pasa gi a hii foluku abaa a voice di i meke na ape. Saafu, na a fosi peesi mi wani taigi den alikiman taki, a na wantu sani. Mi be go a wooko na wan fuuku mamanten. Da mi si wan wagi. Omen yuu fu mamanten so? A be de ongeveer 5 yuu a be doo, bun weti a be de 4 yuu 49 so. Na sowtu pisi? Na a pisi fu Saint-Louis. Ok. Da di mi rei doo tapu a uku, mi si wan weti wagi e kon, da mi stop. Da a wagi pasa, bika ne mi be abi voorrang. Di a wagi pasa, ne mi rei ne en baka, mi kon pasa fu kon. Baka dati ne mi si ai rei te, ne mi si a bigin rem na pe tu pikin taampu. Da den pikin de, ala mamanten te mi e go a se a wooko, mi e si den e taampu na ape. Soms mi e akisi miseefi taki, saide meke den pikin ya e kon taampu so fuuku, plus den wan. Fosi a be de wan, di a sikoo be bigin pasi pasi, baka den kon de tu. Ne mi si a wagi stop. Ne a bigin taki langa ana kon a doo, mi e si ana fu a sama. Ma mi si den pikin e go anga baka. Baka dati ne mi rei go moo snel. Ne mi rei enke mi wani stop a den baka. Ne mi si den rei gwe, bika mi braiti a faya fu a wagi, ne den kon rei gwe. Ma mi luku go a ini a wagi ini, mi si taki a dii manengee de. Ma i si a kololo fu den, efu na baaka sama efu taa... We, a tiki ana di kon a doose, a baaka ana, a ná weti ana. Ok. En mi be wani meke moiti fu taki anga den pikin, ma den pikin kon feele, den waka anga baka. So miseefi kon de anga wan pakisei, mi kon daai feele tu taki kande den boi ya sa daai kon fu kon du wan sani anga mi ofu san. So mi bigin rei gwe fu go doo a wooko. Ma mi á rei taanga fu mi anga den mu miti a pasi. Mi e rei saafi saafi fu te enke mi doo wooko, mi á si neks fu den moo, mi á si. Dus a ini a pisi ya, mi wani taigi den mma, den gaansama fu den pikin. Komoto a ini Soolan ini ya fu te enke syafe, komoto na anda baka fu te enke syansi a pasi, pe den pikin e taampu fu teke bus. Mi e begi u enke gaansama taki, u á fika a pikinengee wawan go taampu a sikin pasi. I sabi, Gadu e yeepi wi, da wi mu yeepi useefi go doo. Omdat a pikinengee, efu en wawan de, ne wan sani miti en, ya, a á man ligei, a á man komoto, bika enke den pikin di mi si de, i abi kande 7 yali, 5 yali pikin. Efu wan gaanwan saka fu diki i poti a ini wagi ini, ya á man du wan sani, ya á man du neks. Ma efu wan mma be taampu anga den ofu wan ppa be taampu anga den, mi seiker taki den be o rei go doo, den á be o stop a den pikin. Dus mi wani begi den gaansama taki, winsi fa ai taanga yu fu opo a mamanten, ya mu wani siibi wan hii yuu langa, da i kee wan hii yali. Omdat efu i enke mma tyai a pikin go poti a bus, i seiker taki a go a ini a bus. Da efu a gwe, ne a á kon baka anga a bus, da i de seiker taki a be go anga a bus. Ma efu i de a osu didon didon, da i kon, i akisi a busman taki, a pikin fi i, pe a de, a busman á man taigi i neks. A yuu di a busman o go e rei kon, efu a á si a pikin, a rei a o rei pasa de. Dus mi e begi den gaansama, u tyai a offer gi den pikin, u luku den pikin, u taampu anga den. Ná fu bus wawan, ma te den e go a sikoo, efu a pikin nyoni tumisi, iseefi tyai en go, da i daai go a osu baka. Ok, ya, gaantangi fi i.